दिन में लाइट है, न सोवे के मिलत है। मसौ माछी मार कर लेता है। नींद हमार पगलान, चली देखी, एक तरह खटिया बिछावा बा। चली हुईं ओलरी, तनी से हवा लागे, का जनी तनी नींद लागे, सोई। बड़ा नीक हवा मारे। चली ओलरी, ऐसे आंखें घूम के जैसे बुढ़ऊ ऐसे। इतना नीक हवा बा, सोते यार, ओलरी के। का हो? यहाँ वाली, अरे तोहरे कुल लाज शरम आवत बा? चुप रह। जे देखत होई तो का कहे? जन रात के लाइट रही, न दिन के लाइट रही, तू बोले पहुँच गया। तोके समझ में आवे चाहे कुछ का? का समझ में आवे? का कहे? का कहे? न दिन के लाइट है, न रात के लाइट है। का लाइट नहीं है? दिन रात तो मच्छर काट लिया है। पंखा चलाई ले तू। हाथ पिराई लाग हमार। कहाँ बा? क्यों मरे रहता? का भा? तू बैठा रहा, हम उलर जाई देखो। मतलब हम बैठा रहे? और हमरे बहुत नींद लगा। अरे, और हम और रहा। हमरा नींद आवत है। तू तो रात में सोए है, हम तो कहाँ सोए हैं? अरे, मौसम मत लगा। तोरे तो, तू तो सोवत रहू, देखे। कहाँ सोवत रहे? देखे तो होई खाना। हम सोए नहीं, तू सोए है। अब देखा। हाँ, मजा आ गवा। हाँ, एकदम मजा आ गवा। अरे, ई का करत रहे? का होत है? आर्केस्ट्रा खोले बाटू? हाँ, का भाई बुढ़वा का? का भा? हियाँ का करत है? अरे। का करत है? हाँ? अरे, हियाँ कुछ ना करता है। ऑर्केस्ट्रा चालू कर। का भा बाबू? हाँ? का भवा? तो सबे हियाँ ऑर्केस्ट्रा चालू। बड़ा बढ़िया मूड बना रहा हमार, सब खराब कइ देहें। हम हुआँ गाँव में परेशान होत ही, और ये सबे हियाँ ऑर्केस्ट्रा ठाने। इतना बढ़िया बता डांस करत हैं। मारन सब बाबू बेकार ये करते हैं। नागिन धुन डांस होत बा, नागिन धुन। हाँ? तो चलो, कौनो मतलब बा? हाँ? मारा सब बेकार कर दे हैं। ई, तू जो रंगीला लिपस्टिक लगा के ओका का कहता तू हमें? अरे बाबू, सही बोला। चुप्पे। अरे, ये का करता है? अरे, अरे। अरे यार, नागिन धुन डांस कर, हाँ? बाबू, उनका काहे हम ऐसा करा, ऊपर पर रह जाते। उनका काहे मारत है, हाँ? उनका काहे मारत है? हियाँ नागिन धुन डांस कर रही, लिपस्टिक लगा के उचरंती मोटी। अउ जौन है हियाँ नागिन धुन डांस करें, ऑर्केस्ट्रा खोली। देखा तो चार मनई देखी, का कही। कहाँ गए रहे बाबू तू? बे, कहाँ, कहाँ गए तू? तोरे माई के साथे गए, हाँ? हमरे माई के साथ जा, तू ना जा, चला जा हमरे माई के साथे। जहाँ, कहाँ गए रहे बाबू, कहाँ गए रहे? हियाँ ऑर्केस्ट्रा खोले बाटिन जौन है, नागिन धुन डांस। का ये हाँ? हाँ। चिल्लाई लगबे। नहीं, ये तो हियाँ नागिन धुन डांस खोले बाटिन जौन है। हला, हम जाइत है, तू नाचा। अरे राम हो, घन मारे हैं, नाक कटाई खाई दे हैं। अरे राम, पूरा एकदम हमारा लंजर पलंजर ऊपर नीचे होइला। कितना अच्छा नागिन धुन डांस बजत है एकदम। जियरा हरियर होई, कर जो है एकदम मारे है उच्चर फुच्चर है। का नागिन धुन गाना रहा। आहा, हम डांस करे, जवन डांस करे। इंडियन सबसे टॉप डांसर रही हम, हमरे जैसे केहू डांस नागिन धुन वाला करने वाला कोई है नहीं, हाँ? लेकिन गर्मी बहुत जोर लागत है। अरे पतोहिया, अरे कहाँ उलट गए रे? पानी लइ के आ, बड़ा जोर गरमत बा रे। आवत है बाबू, ला चौक ला। ई का, ई का, ई चौक ला का है? ई एमे पानी लेके आवा जात है, हाँ? तब से मैं लेके आई। देखा ता, देखा ता राम, ई एमे हम पानी पीबै, हाँ? चिल्लात रहा, जौन मिला हम आगे ले चली आए पानी। अच्छा, अच्छा, सुन पहले, हाँ। देख, वो हमें गोरे मछरी बाटे। का रे, ये बताओ, ये अगनौरी के डिब्बा में तैं पानी लिया है, इनमें हम पानी पी, हाँ? तो का करी, जौन आगे मिला, हम ले चली आए, चाहे पिए ना, चाहे करे। जा उचरंती, जा, उलट जा, हाँ, जा घरवा में उलट जा, हाँ, तोहरे लिपस्टिक में आग लागो, तोहरे नागिन धुन में आग लग जा, ना जा, हाँ? लेकिन जा, हमरे लिपस्टिक लागी तो गोड़ तो हाथ टूट जा, जो ई सब जवन करत रहू, बहुत अच्छा लागत रहा ना? हाँ, हमका अच्छा ही लागत रहा। अच्छा लागत रहा। तो नहीं देखा कि जे पतोह बहुत देखत रहा, सब मटकावत रहा। हे भगवान, देखा त, ई अगनौरी के डिब्बा मा पानी लइके आई बा। गाय धोए पिया, नाहीं जिन पिया। अच्छा, हट ते हियाँ से, जा, देख मछरी बाटे, ले जा धो। क्यों ना है? अगनौरी के डिब्बा में पानी लइके। हे राम, बहुत जोर गर्मी लागे। इतना बढ़िया डांस कइ दिन, इतना बढ़िया डांस कइ दिन, पूरा आगे किंचन पीछे होइ गा, का बताई। एक मिनट, फिर से। लेकिन का बताई भैया, पतोहिया हमार बड़ा टाप डांस करत रही। वैसे साहब बेटौना हमार बहुत अच्छा नाचत रहा, लेकिन अबे उनका सब पता ही नाहीं है कि बाबू हमार केतना टाप डांस करत रहे। जहाँ एकदम जब एकदम बारात रात में हम जाइत रहे पहिले ना, एकदम पूरा एकदम कमरिया मरिया एकदम पूरा एकदम ऐसे तोर ओर हिलाए उलाए देइत रहे। अबही उनका का पता केतना हम बढ़िया डांस करित थी, अबही उनका कुछ पता ही नाहीं है। हाँ, लेकिन माने के परी पतोहिया हमरे बहुत एकदम, एकदम सुपर, सुपर हिट डांस करत है। का बताई, तो परसेंट गलत है ये नाहीं करत डांस, एकदम चैंपियन है कि। तब चली तनी के आराम कइ ली, बहुत जोर गर्मी है। अरे राम। का गर्मी आ गया बाबू भाई? का बे तै फिर आ गया हियाँ? का बे? हियाँ का होत रहा, हाँ? अच्छा, ये बतावा। हाँ? हमका तो मारा था, हाँ? और जब तू पिछवा ऐसे करत रहा तब? तो तू नहीं समझता, पतोहिया नाचत रही एकदम मस्त यार, हमरो मन कर बेकार है यहाँ का एकदम से। पागल है का बे तै एकदम से? हाँ, मतलब पतोह देखत रहे। लेकिन तहूँ बहुत अच्छा नाचत रहे बच्चा। हम देखत रहे, तू बहुत बढ़िया। अबे बजावा जाए का? जब गनवा बजा ना, तो हमरे शरीर में ऐसे एकदम करंट पैदा होई गो, तुरंत ही। अबे पतोहिया देखे ना, जब हमार पतोहिया ऐसे, ऐसे, ऐसे नाचत रही, हाँ। तो हमार आऊ कह दे, हम 20 साल वाला जोश आई गो। हमहू ऐसे, ऐसे नाचे लागे। 20 साल वाला जोश आई गो। हाँ। लेकिन सुन पहले भाई, बात बात में भुलाओ, मारा वहीं एक तबड़ा फिर। हाँ। जा, जा, घरे काम वाम देख, थक गए नाचत नाचत। मछरिया ले आए ना? हाँ, मछरी ले आए, जा, जा धो। नवरात्र लगे वाला है कल, आज खा लेना, कल नवरात्र लग जाए। आज भर खाई ले, भैया, देखा जाई, जा ना। हाँ। जा, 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 तनी ठीक बा, देख ना ले। हाँ, जा देखा हुआँ, ठीक। पतोहिया के लिए परेशान बा, हम तो आइके आराम कर ली भैया। अरे राम।